ޑީޕީއެސް ޓެލެކްލާސް. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ޑީޕީއެސް ޓެލެކްލާހަށް ގްރޭޑް ތިނެއްގެ އެންމެހާ ދަރިވަރުންނަށް މަރުޙަބާ. އަނެއްކާވެސް މިސް ތިކުދިންނާ މި ބައްދަލުކޮށްލީ އިސްލާމް ފިލާވަޅެއް ގެނެސްދިނުމަށްޓަކާ. އެކަމަކު ފިލާވަޅު ފެށުމުގެ ކުރިން ހިނގާ ދުޢާ ކިޔާލަމާ. ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ދުޢާ ކިޔާލަން ތައްޔާރުވާންވީ. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. މިހާރު މިއުޅެނީ ފިލާވަޅު ފަށަން. އެކަމަކު ފިލާވަޅު ފަށާއިރުގަ މިސް މިއަދުވެސް ތިކުދިންނަށް އަރަތެއް ގެނެސްދޭނަން މި ފިލާވަޅުގެ ސުރުޚީ ހޯދުމަށްޓަކާ. އެހެންވީމާ މި ފިލާވަޅުގެ ސުރުޚީ ތިކުދިން ބުނެދޭން ޖެހޭނެ މިސް މި އަރަތް ކިޔާދިނީމަ. އިނގޭ؟ ފުރަތަމަ މިއޮތީ އަހަރެންނަކީ ސާފުތާހިރުކަމަށް ލޯބިކުރާ މީހެކޭ. މިހާރު މިސްއަށް ޔަގީން ތިކުދިންނަށް އެނގިފަ އޮންނާނެ ސާފުތާހިރުކަމޭ އައިސް އޮތީމަ. އެހެންނު؟ އެހެންނަމަވެސް އަދިވެސް ކިޔާލާނަން. ދެން އަހަރެން ހަޑި މުޑުދާރު ތަންތަން ދެކެ ވަރަށް ފޫހިވެޔޯ. ދެން އަހަރެންގެ އަސްލު ނަމަކީ މުޑުދާރުކަމަކުން ސާފުކަމަކަށް ބަދަލުވުމުން. އެހެންވީމަ އަހަންނަކީ ކާކު ހެއްޔޯ؟ އެހެންވީމަ މިއަދުގެ ސުރުޚީ އަހަރުމެންނަށް އެނގޭނީ ތިކުދިން މި އަރަތުގެ ޖަވާބު ބުނެދިނީމަ. މިސްއަށް ޔަގީން ހުރިހާ ކުދިންނަށް ވެސް މިހާރު އަރަތުގެ ޖަވާބު އެނގިފަ އޮންނާނެ. އެހެންނަމަވެސް ހިނގާ ބަލާލަމާ މިއަދުގެ ފިލާވަޅަކީ ނޫނީ ސުރުޚީއަކީ ކޮބައިތޯ. މިއަދުގެ ސުރުޚީއަކީ ނަޖިހުން ޠާހިރުވުން. އަހަރުމެން މުޑުދާރުކޮށް ތިބީމަ ކަމަކު ނުދާނެ، އަހަރުމެން ޠާހިރުވާން ޖެހޭނެ. އޭގެ މާނައަކީ އަހަރުމެން ނަޖިހުން ޠާހިރުވުމަކީ ވަރަށް މުހިއްމު ކަމެއް. އިސްލާމް ދީނުގަ ސާފުތާހިރުކަމަށް ލޯބިކުރަން ޖެހޭ. އެހެންނު؟ އެހެންވީމަ މިއަދުގެ ފިލާވަޅުގެ ސުރުޚީއަކީ ނަޖިހުން ޠާހިރުވުން. ދެން ހިނގާ ބަލާލަމާ މިއަދު އަހަރުމެން ދަސްކުރަން ބޭނުންވެގެން މިއުޅެނީ ކޮން ބައިތަކެއްކަން. ފުރަތަމަ މިއޮތީ ނަޖިހުން ޠާހިރުވުމަކީ ކޮބައިކަން، ހަމައެއާއެކީގަ ނަޖިސް ބެހިގެންވާ ބައިތަކަކީ ކޮބައިކަން. ހަމައެއާއެކީގަ ޠަހާރަތުގެ މާނަޔާ އަދި ބެހިގެންވާ ބައިތައް. އޭގެ މާނަޔަކީ ޠަހާރަތުގެ މާނަޔަކީ ކޮބައިކަމާ އަދި އެ ޠަހާރަތު ބެހިގެންވަނީ ކިތައް ބަޔަށްކަން. އިނގޭ ކުދިން؟ ދެން މިއޮތީ ތިކުދިންނަށް މިއަދު ފިލާވަޅުން ކިޔާ ނިމުނީމަ ނޫނިއްޔާ އޮޅުން ފިލުވާދީ ނިމުނީމަ ތިކުދިންނަށް ކާމިޔާބުވެގެން ދާނީ ހަމަ ނަޖިހުން ޠާހިރުވުމަކީ ކޮބައިކަން ބުނުމުން، ހަމައެއާއެކީގަ ނަޖިސް ބެހިގެންވާ ބައިތައް ދަސްވުމުން، މީގެ އިތުރުން ޠަހާރަތުގެ މާނަޔާ ޠަހާރަތު ބެހިގެންވާ ބައިތައް ދަސްވުމުން ވެސް ތިކުދިންނަށް މިއަދުގެ ފިލާވަޅު ކާމިޔާބުވެގެން ދާނެ. އިނގޭ ކުދިން؟ ފުރަތަމަ ހިނގާ ބަލާލަމާ ނަޖިހުން ޠާހިރުވުމަކީ ކޮބައިކަން. އެހެން ފުރަތަމަ މިއޮތީ ނަޖިހެއް ޖެހިއްޖެ ނަމަ އެއިން ޠާހިރުވުމަށް މިކިޔަނީ ނަޖިހުން ޠާހިރުވުން. ދެން ހަމައެއާއެކީގަ އެތަނަކުން ނަޖިސް ފިލުވައި ދޮވެ ސާފުކުރުމާ ހަމައެއާއެކީގަ އެ ނަޖިހެއްގެ ސަބަބުން އެހެން މީހަކަށް އުނދަގޫވިޔަ ދީގެން ނުވާނެކަން ވެސް ބުނެދޭ އެބަ. ދެން ހަމައެއާއެކީގަ އަހަރުމެންނަށް ނަމާދު ކުރެވޭނީ ވެސް ނަޖިހުން ޠާހިރުވެގެންކަން އެބަ ބުނެދޭ. އެހެންނޫން؟ އެހެންވީމަ ނަޖިހުން ޠާހިރުވުމަކީ ކޮބައި މިހާރު؟ ނަޖިހެއް ޖެހިއްޖެ ނަމަ އެއިން ޠާހިރުވުން. އެއީ އެންމެ މުހިއްމު ބަޔަކީ. ދެން އެ ނަޖިހެއް ޖެހިއްޖެ ތަނެއް ފިލުވައި ދޮވެ ސާފުކުރަން ޖެހޭ. ހަމައެއާއެކީގަ އެހެން މީހަކަށް އެކަމުގެ ސަބަބުން އުނދަގޫވިޔަ ދީގެން ވެސް ނުވޭ. ދެން އަހަރުމެންނަށް އަބަދުވެސް ނަޖިހެއް ހުރިކަމަށް ވަންޏާ ނަމާދެއް ނުކުރެވޭނެ. އޭގެ މާނައަކީ އަހަރުމެންނަށް ނަމާދު ކުރެވޭނީ ވަރަށް ސާފު ތާހިރުކަމާއެކީގަ ނޫނިއްޔާ ސާފު ވެގެން ހުރެ. އޭގެ މާނައަކީ ނަޖިހުން ޠާހިރުވެގެން ހުރެ. ދެން މިއޮތީ ނަޖިސް ބެހިގެންވާ ބައިތައް. ނަޖިސް ބެހިގެންވޭ އެބަ ތިން ބަޔަކަށް. އެއީ ނަޖިސްކަން ގަދަ ނަޖިހާ. އޭގެ މާނައަކީ މި ބައިގަ މި ހިމެނެނީ ކުއްތާ، އޫރު އަދި މި ދޭތީގެ ނުވަތަ މި ދޭތިން ކުރެ އެކައްޗެއްގެ ދަރީގެ ނަޖިސް. ދެން މި ނަޖިސް ޖެހިފައިވާ ތަން ހަތް ފަހަރު ދޮންނަން ވާނެ ކަމަށް އެބަވޭ. ހަމައެއާއެކީގަ އެއްފަހަރު އެބަ ދޮންނަން ޖެހޭ ވެލިލައިގެން. ދެން އެއީ ޝަރުތެއް. ދެން ވެލިލުން ރަނގަޅުވަނީ ފުރަތަމަ ފަހަރާ ފަހު ފަހަރާ ދެމެދުގަ ކޮންމެވެސް ފަހަރެއްގަ. އެއީ ވަރަށް މުހިންމު ކަމެއް. އޭގެ މާނައަކީ ކުއްތާއާ އޫރު ދެން އަދި މި ދޭތީގެ ދަރިންގެ ނަޖިސް. މީ ވަރަށް ނަޖިސްކަން ގަދަ ނަޖިހެއް. އެހެންވީމަ މި ނަޖިސް ޖެހުނީމަ އަހަރުމެން ޖެހޭ އެބަ ހަތް ފަހަރު ދޮންނަން. ހަމައެއާއެކީގަ ވެލި ބޭނުން ކުރަން ވެސް ޖެހޭ. އެހެން ނޫނިއްޔާ އެ ނަޖިސް ސާފު ތާހިރު ކަމަކަށް ނުބެލެވޭނެ. ދެން އެއާ ގުޅިގެން މިއޮންނަނީ އަލްއިމާމު އަބޫ ޙަނީފާ ނަޖާސާ މުޣައްލިޡާ ސިފަކުރައްވާ މިވަނީ ކީރިތި ޤުރުއާނާ ކީރިތި ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމްގެ ޙަދީޘުން އެއީ ނަޖިހެއްކަމުގަ ސާބިތުވާ ކޮންމެ ނަޖިހެއްގެ ވާހަކަ. ދެން އެގޮތުން ކުއްތާއީ ނަޖިހެއްތޯ ނުވަތަ ނޫންތޯ މި ޢިލްމުވެރިން ތިން ބަޔަކަށް ބެހިގެން ދާ ކަމަށްވޭ. ބައެއް ބޭފުޅުން މި ވިދާޅުވަނީ މުޅި ކުއްތާއީ ނަޖިހެއް ކަމަށް. ދެން އަދި ތިކުދިންނަށް މި އިތުރަށް ބުނެލަދޭނަން ކުއްތާގެ ކުޅަކީވެސް ވަރަށް ނަޖިސްކަން ގަދަ ކުޅެއް. އެހެން އެއްވެސް ކުއްޖަކު ކުއްތާ ގައިގަ އަތްކާތާ އެ ނޫނީ އޭތި ދޫ ކާތަން ކަންތައް ވެއްޖެ ކަމަށް ވާނަމަ، އޮޅިގެންނަމަވެސް ތިކުދިންނަށް އެނގޭ ހާލަތެއް ދިމާވެއްޖިއްޔާ ޖެހޭނެ ވަރަށް ރަނގަޅަށް ސާފުތާހިރުވާން. ދެން މިއޮތީ ނަޖިހުން ތޯހިރުވާނެ ގޮތް. އެގޮތުން ނަޖިހުން ތޯހިރުވާނީ ނަޖިސް ޖެހިފައިވާ ތަން އެ ނަޖިހެއްގެ ކުލަޔާ، ވަހާ، ރަހަ ފިލައްޖައުމަށް ދާންދެން ސާފުކުރުން. ނުވަތަ ނަޖިސް ނުކުންތަނާ ނަޖިސް ޖެހިފައިވާ ތަނުން އޭގެ އަސަރު ފިލުވާލުން. އެގޮތުން އަހަރުމެންނަށް ފެންވަރާގެން ފިލުވާލެވޭނެ. އެ މާނަ ފެންވަރާގެން، ފެންވަރަން ބޭނުންކުރާ ބައެއް ސައިބޯނި ފަދަ އެއްޗިހި ބޭނުންކޮށްގެން އަހަރުމެންނަށް އެ ނަޖިހެއް ފިލުވާލެވިދާނެ. އެހެންނު ކުދިން؟ ދެން މިއޮތީ އާދައިގެ ފެނުގަ ހުންނަ ލޮލަށް ނުފެންނަ ފަދަ ތަކެތި. އޭގެ މާނައަކީ ހަމަ ލޮލަށް ނުފެންނަ ކަމުގަ ވަނީނަމަ އެފަދަ ތަކެއްޗަކުން ރައްކާތެރިވުމަކީ ވެވޭނެ ކަމެއް ނޫންވީމަ، ވަހެއް ނުދުވާ އަދި ނަޖިހު ތެރެއިން އާދައިގެ ލޮލަށް ނުފެންނަ ކުދިކުދި އެތިކޮޅުކޮޅު ހުންނަންޏާވެސް ނަޖިހަކަށް ނުވޭ. ދެން މިއޮންނަނީ ހަތަރެއްގަ ފޭރާމުގަ ހޭކޭ މަދު ލޭ ދޮސް. ދެން އޮހޮރިގެންދާ ފަދަ ލޭ ނުހުންނަ ތަކެތި، މިސާލަކަށް ހޯނު، ކުރަފި، މެހި، މަދިރި، މިސާލަކަށް ކުއްތާ، އޫރު ފަދަ ޖަނަވާރުގެ ނަޖިސް ނޫނީ އޭތީގެ ކެހެރީގެ ތެރެއިން މަދު އެތިކޮޅުކޮޅު ޖެހިފައިވާ ތަނުން އޭގެ އަސަރު ފިލުވާލާފިނަމަ އަހަރުމެންނަށް މި ސާފުތާހިރު ވެވޭނެ. އެހެންނަމަވެސް މީ އަސްލު އެހާ ނަޖިސް އެއްޗިއްސެކޭ ނުބުނެވޭނެ. މީ ކޮންމެސް ވަރަކަށް ނަޖިސް. އެހެންނަމަވެސް އަހަރުމެންނަށް އެ ފޭރާމުގަ ހޭކުނީމަ، މި ފެންފޮދަކުން ދޮވެލީމަ ފުދޭނެ. ދެން މިއޮންނަނީ ޠަހާރަތު. އޭގެ މާނައަކީ ސާފުތާހިރުކަން. އޭގެ ލުޣަވީ މާނައަކީ ސާފުތާހިރުވުން. ދެން އިޞްޠިލާޙީ މާނައަކީ ޙަދަޘުން ތޯހިރުވުމާ ނަޖިހުން ތޯހިރުވުން. ދެން ޙަދަޘުން ތޯހިރުވުމޭ ބުނުމުން ދޭހަވަނީ ވުޟޫ ކުރަން ޖެހޭ ފަދަ ކަމެއް މެދުވެރިވެގެން ވުޟޫ ކުރުން. އޭގެ މާނައަކީ އަހަރުމެން ނަމާދު ކުރަންޏާ ވުޟޫ ކުރަން ޖެހޭ، ޤުރުއާން ކިޔަވަނީ ކަމުގަ ވަންޏާ ވުޟޫ ކުރަން ޖެހޭ. ދެން އަހަރުމެން ހަށިގަނޑު ސާފުތާހިރު ކުރުމުގެ ގޮތުން ވެސް އޭގެ މާނަ ހިނައިގަންނައިރު ވެސް ވުޟޫ ކުރަން ޖެހޭ. ދެން މިއޮތީ ނަޖިހުން ތޯހިރުވުމޭ ބުނެވޭ ބަހުގެ މުރާދަކީ ނަޖިހުގެ ކުލަޔާ ވަހާ ރަހަ ފިލަންދެން ސާފުކުރުން. އަހަރުމެން ސާފުތާހިރުވާން ވަރަށް މުހިންމު. ސާފުތާހިރުވެގެން ނޫނީ އަހަރުމެންނަކަށެއް ނަމާދެއްވެސް އަދި ޤުރުއާނެއްވެސް ނުކިޔެވޭނެ ވުޟޫކޮށްގެން ނޫނިއްޔާ. ދެން ޠަހާރަތަކީ ނަމާދުގެ ތަޅުދަނޑި. އެއީ ތިކުދިންނަށްވެސް އެނގޭނެ އަހަރުމެންނަށް ސާފުތާހިރުވެގެން ނޫނީ ނަމާދެއް ނުކުރެވޭނެ. ސާފުތާހިރުވެގެން އަހަރުމެން މިކުރަނީ ވުޟޫ. ދެން ނަމާދު ޞައްޙަވުމުގެ ޝަރުޠުތަކުގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ ޝަރުޠެއް އެއީ. ހަމައެކީ ޠަހާރަތު ބެހިގެން އެބަވޭ ދެބަޔަކަށް. ފުރަތަމަ ބަޔަކީ މާނަވީ ޠަހާރަތު. ދެން އެއީ ޝިރުކާ ފާފައިން ހިތް ތާހިރުވެގެން ވުން، އަދި ހިތުގަ ދަބަރު ޖަހާ އެންމެހާ ކަންތައްތަކުން ދުރުހެލިވެގެން ހުރުން. އޭގެ މާނައަކީ އަހަރުމެން ޝިރުކަކީ ﷲ އަށް އުރެދުން، ނޫނިއްޔާ ފާފަތައް ކުރުންމަތީ ދެމިހުރުން. އޭތި މިވަނީ މަޢުނަވީ ޠަހާރަތަށް. ދެން ހަށިގަނޑުގެ ސާފުތާހިރުކަމަށްވުރެން ހިތުގެ ސާފުތާހިރުކަން މާ މުހިންމު. އޭގެ މާނަ އަހަރުމެން ހިތް ސާފުވެއްޖެ ނަމަ ކޮންމެ ކަމެއްވެސް އެއީ ތޯހިރު ގޮތުގަ ނޫނީ ތޯހިރު ކަމެއްގެ ގޮތުގަ ބެލިގެން ދާނެ. އަހަރުމެންގެ ހިތް ނުބައިވެއްޖެ ކަމަށް ވަންޏާ އެކަން ތޯހިރެއް ނުވާނެ. އެހެންވީމަ މި ޠަހާރަތަށް މިކިޔަނީ މާނަވީ ޠަހާރަތު. ދެން ޝިރުކު ތިކުދިންނަށް މިހާރު ބުނެދެވިއްޖެ. އެއީ ﷲ އަށް ކުފުރުވުން ނޫނީ ﷲ އަށް އުރެދުން. ދެން އެ ފާފައިން މުޑުދާރުވެފަ ނޫނީ ހަށިގަނޑު ކިތަންމެ ވަރަކަށް ސާފު ކުރިޔަސް ﷲ އަށް އުރެދިފަވާ މީހަކު ނުވާނެ ސާފުތާހިރު މީހަކަށެއް. އެއަށް މިކިޔަނީ މަޢުނަވީ ޠަހާރަތު. އިނގޭ ކުދިން؟ ހަމައެކީގަ އަހަރުމެންނަށް ހިތްސާފު ނުވެ ތިބެނީ ކަމުގަ ވަންޏާއި، އެ އަހަރުމެންގެ ހަށިގަނޑު ވެގެން މިދަނީ ނަރަކައިގެ ދަރުތަކުގެ ތެރެއިން ދަރުގަނޑަކަށް. ދެން ބޭރުފުށުން އަހަރުމެން ހަށިގަނޑު ކިތަންމެ ސާފުތާހިރު ކުރި ކަމުގަ ވިޔަސް، ޝިރުކާ ކުފުރުގެ ނަޖިހުން މީހާ ތާހިރުވެ ނުގަންނަ ނަމަ، އެއީ ސާފުތާހިރު މީހެއް ކަމުގައެއް ނުބެލެވޭނެ ކަމަށް މިވަނީ. ދެން އެގޮތުން ﷲ ތަޢާލާ ވަޙީ ކުރައްވާފައިވޭ، "إنما المشركون نجس." އެއީ ތައުބާ ސޫރަތުގެ 28 ވަނަ އާޔަތް. އޭގެ މާނައަކަށް މިވަނީ މުޝްރިކުންނަކީ ނަޖިސް ބައެކޭ. އޭގެ މާނައަކީ މުޝްރިކުންނަކީ މުސްލިމުންނެއް ނޫން. އެހެންވީމަ އެމީހުން ނަޖިސް ބަޔަކަށް ވެގެން އެދަނީ. ދެން މިއޮތީ ދެވަނަ ބަޔަކީ ޙިއްސީ ނުވަތަ މާއްދީ ޠަހާރަތު. ޙިއްސީ ނުވަތަ މާއްދީ ޠަހާރަތުގެ ލުޣަވީ މާނައަކީ ސާފުކަން ނުވަތަ ނަޖިހުން ތޯހިރުވުން. ދެން ޠަހާރަތުގެ އިޞްޠިލާޙީ މާނައަކީ ޙަދަސް އެރިގަތުމާ ނަޖިސް ފިލުވައިލުން. ޙަދަސް އެރިގަތުމޭ މި ބުނެވޭ ބަހުގެ މުރާދަކީ ނޫނީ މާނައަކީ ހަށިގަނޑުގަ ހުރި ނަމާދު ކުރުން ފަދަ ކަމެއް މަނާކުރާ ސިފައެއް ނޫނިއްޔާ ފެން ބޭނުންކޮށްގެން ހަށިގަނޑުން ފިލުވާލުން. ދެން އޭގެ މާނަޔަކީ ބޮޑު ޙަދަސް، އޭގެ މާނަޔަކީ އަހަރެމެން ބޮޑުކަމު ދިޔުން. ދެން މުޅި ހަށިގަނޑުގަ ފެންޖައްސަން ޖެހޭ. ދެން އެގޮތުން ކުޑަ ޙަދަސް ނަމަ ނިޔަތާއެކު ވުޟޫ ކުރެވޭ. ދެން ފެން ލިބެން ނެތްނަމަ ފެނުގެ ބޭނުން އަހަރެމެންނަށް ނުކުރެވޭ ނޫނީ ނުކުޅެދޭ ނަމަ ތާހިރު ވެގަންނަނީ ތަޔައްމަމް ކޮށްގެން. ތިކުދިން އެނގޭނެ ތަޔައްމަމް ކުރަނީ ވެލިން. ދެން މިއޮންނަނީ ނަޖިސް ފިލުވާލުމޭ ބުނެވޭ ބަހުގެ މުރާދަކީ ނޫނީ މާނަޔަކީ ހަށިގަނޑުގަ ނުވަތަ އަންނައުނުގަ ނުވަތަ އެ ތަނެއްގަ ހުރި ނަޖިސް ކަމެއް ފިލުވާލުން. ދެން އެގޮތުން ހިއްސީ ނުވަތަ މާއްދީ ތަހާރަތު އެބަ ޖެހޭ ދެބަޔަކަށް ބެހިގެން ދެވޭ. އެ ދެބަޔަކީ ޙަދަސާ ޚަބަސް. ދެން ޙަދަސަކީ ހަށިގަނޑާ ގުޅިފައިވާ ކަމެއް، ޚަބަސަކީ ހަށިގަނޑާ ފޭރާމާ ތަނާ ގުޅިފައިވާ ކަމެއް. ދެން އެގޮތުން ޙަދަސް ވެސް އެބަ ބެހޭ ދެބަޔަކަށް. އެއީ ކުޑަ ޙަދަސާ ބޮޑު ޙަދަސް. އޭގެ މާނަޔަކީ ކުޑަކަމު ދިޔުމާ ބޮޑުކަމު ދިޔުން. ދެން ކުޑަ ޙަދަސަކީ ވުޟޫ ކުރަން ޖެހޭ ފަދަ ކަމެއް މެދުވެރިވުން، ބޮޑު ޙަދަސަކީ ހިނައިގަންނަން ޖެހޭ ކަމެއް މެދުވެރިވުން. ދެން ޚަބަސް އެއީ ނަޖިސް، ޚަބަސް މިކިޔަނީ ނަޖިހަށް. ދެން އެމީ ބެހިގެންވަނީ ތިން ބަޔަކަށް. އެއީ ދޮވުމުން ސާފުވެގެންދާ ނަޖިހާ، ފެން ބުރުވާލުމުން ފުދޭ ނަޖިހާ، ފޮހުމުން ފުދޭ ނަޖިސް. ދެން ދޮވުމުން ސާފުވާ ނަޖިހުގެ މިސާލަކަށް މިއޮންނަނީ ކުޑަކަމުދާ ތަކެއްޗާ ބޮޑުކަމުދާ ތަކެތި. އަހަރެމެން ފެނުން ސާފުކޮށް ދޮވެލީމަ އެ ސާފުވެގެންދޭ، އެހެންނު؟ ދެން ފެން ބުރުވާލުމުން ސާފުވާ ނަޖިހުގެ މިސާލަކަށް މިއޮންނަނީ ގާތުން ކިރު ނޫން އެހެން އެއްޗެއް، މާނައަކީ ތުއްތު ކުއްޖާ އެހެން އެއްވެސް އެއްޗެއް ނުބޯ ހަމައެކަނި މަންމަގެ ގާތުން ބުއްބުއިން ފިޔަވާ ފިރިހެން ކުއްޖާގެ ކުޑަކަމުދާ ތަކެތި. އޭގެ މާނައަކީ އެ އުމުރުގެ ގާތްގަނޑަކަށް 2 މަހާ 6 މަހާ ދެމެދުގެ ކުދިންގެ ކުޑަކަމުދާ އެއްޗިހި ފެންފޮދަކުން ފަޅާފަ ފުހެލީމަ ފުދޭނެ. ދެން އޭގެ މިސާލަކަށް މިއޮންނަނީ މިފަދަ ނަޖިސް އިސްތިޖްމާރު ކުރެވޭ، އެއީ ހިލަ ބޭނުންކޮށްގެން ވެސް ފުހެލެވޭ ކަމަށް މިވަނީ. ހިލައިގެ ގޮތުގަ އަހަރެމެންނަށް އެބަ ބޭނުން ކުރެވޭ، މިސާލަކަށް ހިލައެއްގެ ގޮތުގަ އަހަރެމެން ބުނެވިދާނެ ހިރިގާވެސް، ނޫނީ ގާވެސް، އަކިރިވެސް. އެހެން މިފަދަ ކޮންމެ އެއްޗަކީ އަހަރެމެންނަށް ހިލައިގެ ގޮތުން ނޫނީ އޭގެ އިތުރަށް ބޭނުން ކުރެވިދާނެ ތަކެތި. ދެން އެގޮތުން ތާހިރުވުމަށް ބޭނުން ކުރާ ތަކެތީގެ ތެރޭގަ މި ހުންނަނީ ސާފު ފެން، އެއީ ހަމަ ވަރަށް މުހިއްމު އެއްޗެއް. ދެން ވެލި، ހިލަ ނުވަތަ އެނޫން ވެސް އެފަދަ ތަކެތި. ދެން ހިލަ އެނޫން ވެސް ތަކެއްޗޭ މިބުނަނީ އޭގެ ގޮތުގަ މިސާލަކަށް ގާ، ހިމުންކޮށް ހުންނަ ގާ، ކުދި ގާ، ހިރި، އަކިރި، އެކަހަލަ އެއްޗިހި. ދެން މިއޮތީ ތިކުދިންގެ މަސައްކަތް. މިއަދުގެ ފިލާވަޅު ތިކުދިންނަށް މިސް އުންމީދު ކުރަން އޮޅުން ފިލިގެން ދިޔަ ކަމަށް، ނޫނީ އޮޅުން ފިލައިގެން ދިޔަ ކަމަށް. އެހެންމާ ތިކުދިން މި ފިލާވަޅު ރަނގަޅަށް ބަލާފަ، މި ސުވާލުތަކުގެ ޖަވާބު ތިކުދިންގެ ކުޑަފޮތުގަ ހަދާނީ. ދެން ތިކުދިން ސްކޫލަށް އަންނައިރުގަ ފޮތް ދައްކަން ޖެހޭނެ ތިކުދިންގެ އިސްލާމް މުދައްރިސަށް ދައްކާފަ، އަދި ތިކުދިންގެ ޕޭރެންޓުން ލައްވާ ސޮއިވެސް ކުރުވަން ޖެހޭނެ މި މަސައްކަތް ނިންމާލާފަ. އިނގޭ ހުރިހާ ކުދިން؟ ދެން ފުރަތަމަ ސުވާލުގަ މިއޮތީ ތަހާރަތު ބެހިގެންވަނީ ކިތައް ބަޔަށްހޭ؟ ދެން މި ބައިތައް ތިކުދިންނަށް ފިލާވަޅުގެ ކުރީ ބައިތަކުގަ މިސް ބުނެދީފިން، ތަހާރަތު ބެހިގެންވަނީ ކިތައް ބަޔަށްކަން. ދެން ހަމައެއާއެކީގަ ދެވަނަ ސުވާލުގަ މިއޮތީ ނަޖިސްތަކެތީގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ ތިން އެއްޗެއްގެ ނަން ބުނެދޭށޭ. އޭގެ މާނަޔަކީ ނަޖިސްތަކެތީގެ ތެރޭގަ އެބަ ހިމެނޭ ބައިވަރު އެއްޗިހި. އެގޮތުން ތިނެއްޗެއްގެ ނަން މި ފިލާވަޅުގަ ބުނެދިން އެއްޗިހިތަކުގެ ތެރެއިން ތިން އެއްޗެއްގެ ނަން ތިކުދިން ބުނެދޭންވީ. އިނގޭ ކުދިން؟ ދެން ތިންވަނަ ސުވާލުގަ މިއޮތީ ސާފުތާހިރުވުމަށް ބޭނުންކުރާ ތަކެއްޗަކީ ކޮބާ ހެއްޔޭ؟ މީ ދެން ވަރަށް ފަސޭހަ އެއްޗެއް ދޯ؟ ކޮންކަހަލަ ތަކެއްޗެއް ބޭނުން ކުރަނީ؟ ވަރަށް ފަސޭހަ. އެހެން ތިކުދިންނަށް ފިލާވަޅު ރަނގަޅަށް ބެލީމަ އިނގޭނެ ސާފުތާހިރުވުމުގެ ގޮތުން ބޭނުން ކުރަނީ ކޮން ތަކެއްޗެއްކަން. އެހެންމަ ތިކުދިން ބޭނުންކުރާ ތަކެތީގެ ނަން ލިޔެދޭންވީ. ދެން މިއޮތީ ޙަދަސް ބެހިގެންވަނީ ކިތައް ބަޔަށްހޭ؟ ވަރަށް ފަސޭހަ ސުވާލެއް. ހަމަ ޙަދަސް ބެހިގެންވާ ބައިތައް ތިކުދިން އެ ބައިތަކުގެ ނަން ބުނެލަންވީ ކިތައް ބައިކަން. އިނގޭ ކުދިން؟ އެހެންމަ މިސް އުންމީދު ކުރަން މި ސުވާލުތަކުގެ ޖަވާބު ހުރިހާ ކުދިންނަސް އެނގޭނެ ކަމަށް ފިލާވަޅު ބަލާފަ ރަނގަޅަށް ހަނދާން ބަހައްޓާގެން ލިޔެފިކަމުގަ ވާނަމަ. ދެން ތިކުދިން މި މައުލޫމާތު ނޫނީ މި ސުވާލުތަކުގެ ޖަވާބު ތިކުދިންގެ މި ފިލާވަޅުން ލިބިގެންދާނެ. އެހެންވީމަ މިސް އުންމީދު ކުރަނީ ތިކުދިންގެ މި މަސައްކަތް ކުޑަފޮތުގަ ނިންމާފަ، ތާރީހު ޖަހާފަ، ތިކުދިންގެ އިސްލާމް މިސްއަށް ދައްކާފަ ސޮއިކުރުވާނެ ކަމަށް. ސަބަބަކީ މި އެއްޗިއްސަކީ ވެސް ތިކުދިން އެސެސް ކުރާނެ އެއްޗިހި ކަމުގަ ވާތީ. އިނގޭ ކުދިން؟ އެހެންމަ ހުރިހާ ކުދިން ވެސް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ފިލާވަޅު އަޑުއެހި ކަމަށް އުންމީދު ކުރަން. މިއަދު ތިކުދިންގެ ފިލާވަޅު ނިންމާލާ، ތިކުދިންނާ ވަކިވެލާނަން. މިސް އުންމީދު ކުރަން ތިކުދިން ވަރަށް ރަނގަޅަށް ފިލާވަޅު ހަދައިގެން އަންނާނެ ކަމަށް. ހުރިހާ ކުދިންނަސް ވަރަށް ބާއްޖަވެރި ދުވަހަކަށް އެދެން. ވައްސަލާމް އަލައިކުމް. ޑީޕީއެސް ޓެލެކްލާސް.